Jak żółw i zajc Kaszëbë zwiedzywalë. Żółw i zajc ùdbelë so òb lato òbéńc wkół kaszëbską zemiã. Zarôzka pò rozdanim szkòlnëch cedlów spakòwelë nôpòtrzébniészé w rézë rzeczë a rëszëlë w drogã z Hélu na Sopòt. Nôprzód zajc szedł równo z żółwiã, ale ju pò czile kilométrach zmùdzëło mù sã no pòmalné dreptanié. Wez, żółw, chòc kąsk przëspieszë, prosył zajc. Pòmalinkù, mie sã nigdze nie spieszi. Jô chcã wszëtkò dobrze òbezdrzec, òdrzekł na to żółw a szedł swòjim krokã. W kùńcu zajc nie strzimôł. Zaczął sajdac wiôldżima szrëtama i ju pò sztóce béł kilométer przed żółwiã, chtëren spòkójno szedł, wzérôł na lewò i na prawò, a tam, gdze mù sã widzało, zatrzimiwôł sã a òdpòcziwôł. Zajcowô réza bëła baro chùtkô. Ruk-cuk skòknął do Słëpska, stamtądka w dwa sztótë do Bëtowa, z Bëtowa w trzë sztërczi do Chòniców. Na minutã zatrzimôł sã w Kòscérzënie, a jesz chùdzy béł na gòscënie we Gduńskù. Pòtemù sajdnął bez Òksëwską Kãpã, zazdrzôł jesz do Pùcka, a pò tidzeniu béł ju nazôd w swòjim dodomù na Hélu. Bez resztã wakacjów nie wiedzôł biédôk, co mô robic. Tej sedzôł zmarniałi i żdôł na swòjégò drëcha żółwia. Timczasã żółw bez nen tidzéń doszedł leno do Wiôldżi Wsë. Tam pògôdôł so z rëbôkama, òdwiedzył Hallerówkã i rësził dali do Karwi. Pò drodze zatrzimôł sã w Pilëcach, bë z ùżmë pòwzerac na Wiôldżé Mòrze. Do Słëpska szedł bez Lãbòrg i Klëczi, dze bez całi dzéń zwiedzôł kaszëbsczi skansen. Przë leżnoscë zaszedł téż na łebsczé dënë, dze zadzëwòwóny béł tim, kùliż to piôskù wiater mòże w jeden môl alac. Ze Słëpska, Sztôłpã téż zwónym, pòcygnął do snôżégò Bëtowa, a stamtądka jegò réza jaż dwie niedzele do Chòniców dérowała, a to temù, bò mù sã ta krôjna baro widzała. Z Chòniców jesz w tëchòlsczé lasë na grzëbë béł wlazłi, a czej ju dosc jich nazbiérôł, pòwãdrowôł bez Brusë do Kòscérzënë. Jak béł ju krótkò tegò gardu, skrącył do Wdzydzów, bë tam ne stôré chëcze òbezdrzec. Kąsk jesz pòpłiwôł w jezorach, a pò zwiedzanim Kòscérzënë sczerowôł sã na Kartuzë. Tam zaszedł do klôsztoru, na rënk i do mùzeùm. Czej dosc ju miôł widzóné w sercu Kaszëb, ùdbôł so zańc do kaszëbsczi stolëcë, wiôldżégò a widzałégò Gduńska. W nym stołecznym gardze stôrim zwëkã Krësztofa na rënkù stojącégò kùsznął i rësził bez pëszny Sopòt do Gdini òdwiedzëc swòjich krewnëch, żëjącëch tam we wiôldżim akwarium. Dali cygnął bez kòlibkã kaszëbsczégò wësziwù, Żukòwò, do swiãtégò miasta Wejrowa. Czej ju Górczi, czëlë Kalwariã, miôł òbeszłé, zaszedł do Redë i Rëmi, skąd ju bez Pùck nazôd na Hél wrócył, dze żdôł na niegò steskniony drëch zajc. Dze të miôł w rézë tak długò bëté? spitôł zajc. Wiele snôżich môlów jô miôł òdwiedzoné. Béł jem w Klëkach, dze przódë lat żëlë Kaszëbi, w Słëpskù, Sztôłpã zwónym, w Bëtowie pësznym, w Chònicach jem tura widzôł, w tëchòlsczich lasach jem grzëbë zbiérôł, w Kòscérzënie jem banë òbzérôł, kąsk w jezorach pòpłiwôł, w kartësczim mùzeùm mie zaspiéwelë, w Gduńskù jem Krësztofa na rënkù kùszknął, w Sopòce jem pò mòlo chòdzył, w Gdini krewnëch òdwiedzył i na wiôldżi masztowi bôt jô béł wlazłi. W Żukòwie mie wësziwk pòkôzelë, w Wejrowie pò Górkach jem pielgrzimòwôł, a w Pùckù mie farã pòkôzelë. Wiele jem widzôł, wiele jem czuł, wiele jem sã naùcził. A të, zajcu? Bez Półòstrów jem przelecôł, ò Lãbòrg na sztót zadzôł, bez Słëpsk jem pògnôł jak wiater, bò mie sã do Bëtowa spieszało. Stamtądka jem pònëkôł do Chòniców i zarôzka flot do Kòscérzënë. We Gduńskù jem na sztërk sã zatrzimôł a sajdnął bez Pùck dodóm. Òb tidzéń jem miôł całé Kaszëbë òbeszłé. A miôł të co widzóné? béł cekawi żółw. Tak pò prôwdze jô ni miôł czasu sã na nick bëlno przezdrzec, bò jem sã chëba kąsk za baro w ny rézë pòspiéwôł, òdrzekł smùtno zajc. Të sã, zajcu, nie martwi, pòcesził zajca żółw. Na drëdżi rôz pùdzemë wecmanim, a tej pòmalinkù më so wszëtkò wspólno òbezdrzimë. Jo, terô jô dopiérze zrozmiôł, że chto pòmalinkù do przódkù jidze, nen mądrosc pò drodze zbiérô. A nen, co przez swiat gnaje, rozëmniészi z rézë dodóm nie wrócy.